Чарзин. Чун я, Аллагьза ма, чун хуш гелди. Сагърай, чан сагъ хьуй. ЦӀустӀур ая? Чун и ТӀакӀар хинлуз ина са, и муьжуьд кӀвал алай чка я. Гьа, гьа. Чун гьанлай. Ана чна кьил гьикӀ хуьзвай са шумуд кӀвал авай чкада? Кьил, юкьва къуру цӀахар, къурару, амсарару, амсарару чи. Гьа. Хуьзвай ма. Са картуш я, мал я. Ихьтин шейэрал гьамиша вил хьана физва ма. Акур чка дидед хана, вердиш хьанвай чка я. Аяр чка яр, юлуш вердиш хьанва. Ая, гьал и рагъ авачир аяр я бирдан. Жив, ангар къарагъатӀа, вун и машинди туна гатдена. Я. Вун и машин ваз акъудуш. Бес чна гьа чӀавуз къар икӀ акъудзавай. Ваз Къарагъ къведин? Татани ва, маса санат авач. Неужто? Футуни кӀанзава, чан ама кӀанзава. Яни. Футуни кӀанзава, чан авач, анжах хени кӀанзава. Пис туш гьелелиг, Аллагьдиз гьамд хьуй, девирни хъсан я. Пайчадини ксумир, кӀвалах ая. Къазанмиши. Къазанмиши, вун ихтиярза къануна. Маса ма гьикӀ кӀанзава, вуч кӀанзава. Рагьат я гьи затӀа кьил хуьн? Рагьатлал и жуваз акунва, анда и хир вердиш акунва, ма жув и хейлин яш хьанва. Анжах акунва, амма гьим я ма. Мал хуьзвайдаз вуч тафават ава кьван, эвелан вахт хьана, гилан вахт хьана? Ихьтин зегьмет пара. Гьич икьван вада андалди вир гьа ада чугъерва. Эвел хьиз туш хьи са калти хьизвайди. Кьвед лагьайди хьидай ижаза авачир. Килигьин затӀ вуж гила ихтияр да, вуз. Кан сад хир, кан ти вуш. Вуз икӀ ая, акӀ лугьудайди авач. Ви тӀвар вуч я, стха? Зи тӀвар Сердер я. Сердер стха, шумуд кал, шумуд хеб ава ваз? Хипер садни вуш заз. Калар шумуд ава? Калар ава са кьуд, ацазва калар. Кьуд, бес кьудал кьил гьикӀ хуьзва? Са кал чуьхуьр. Картушни ава, ици газар ава. Шумуд кьил хизан я? Чун ругуд-ирид кьил хизан я. Гьина, ТӀакӀара? Чун хъуьтӀуь аялар ана жезва, бала хъсандава. Апа зунни къари гьина гагь хъфида, гагь бекӀлада. Вазни къаридиз кьуд кал бес я ма? Къари гьана, ма гьар тӀвар кьве кал ава, ма дават жеда ваз. Ада вад пара, ида вад парал давалуш. Аялар хъуьтӀуьз мектебда важура хъфида гьаниз. Ингье вуна лагь кван, вуна аялриз куьмекзани, аялри ваз куьмекзани? Аялар, гьакӀа. Гиланбур аялар, гиле маса ам такалу. Гьа, ам ма не, кьуна ланшин яшда, жугу ма мадал. Хуьруьн пай галачиз жезва шехер. Вай, фени гьа КцӀара. Фени 7, 8, 10 варз гьа гьана жезва аялар. Вацра 5 манат пул къведай чка вуч авуш. Жезва шей, гена кӀвалах ида, вири хъсан икӀ, гьар са шей. Анжах и кьве чка тахьайла, са чкада кӀалкӀана кӀвалах жезва гада дувани. Ян, гьа. Гада тахьайтӀа кӀвалах ида, гада ам пис туш, хъсан я. Аллагь хъсан. Анжах и къвазна бирдан гьана уртӀа и вир фейитӀа, и сада кӀвал унал шегьерда ам четин я, ма везет. Вирини кални хьайила, гьа, ихир якни жезва, шурни жезва, мици гьар са шей ман продукт ина жезва. Ява. Стха, ви тӀвар вуч я? Зи тӀвар Кьасум. Кьасум? Ваз шумуд кьил хизан ва? Чун гьеле пуд кьил хизан ва. Пуд кьил. Вужар я? Са паб, са зун, са гада. Гададиз мехъерар авачни? Ва, са сефер мехъерар чара хьана, са масад хагъана гьамни хъфена. Гьа, ават са аял я? Ва, сад КцӀара ава, са гада. Гьа. Руш инва, эвленмиш хьанва. Чун къуншияр гьа, какадла уьлкъвелай кьулухъ кьунватӀани. Са яшар я? Ва. Ва, ва, ам чӀехи зун чи. Ва, заз яшар лагьайтӀа вун чина муьжуьд яши. Яни гьикӀ, шумуд яшар я? 70. 70 гуж жедиш, Сердер стха? Гуж жедач? Ва, гуж жедач. Ваз гудай 50 яш. Машаллагь, дагълари хуьзма гьавади. Бес и мад кьван лагь кван заз, и беса, чӀимал къара, марфар, чуфар галцуьна вучда? Са шуьн вуч? КӀвалах гьикӀ къара кьудда бес? Ксус къара. Масун авуш не гьиди чӀугъани. Гьа, бес. Бес ана калар пара кваз хер заз. Ана вахт мад вана. Масадбурун каларни ва? Ава, ава. Гьа, чи нубадал физ ман яни? Нубатни жезва, чун гьикӀни санални жеди, маса кӀвалах затӀ тахьайла. Я. Ваз шумуд кал ава? Заз лугьуз дашпара буди. Вил акьади. Заз биса муьжуьд. Хипер авани? Ва, хебни ваш ма. Хеб хезеш. Жинал хин четин я. Гьа, малар заз я картушни ваш, я мици шейни цанваш.